Te pūtaianu'u, ha'apeipeitia e te pū CRDP, te tau ata patutia e Gotz. E kai 'a te pūtaianu'u i te 'au mei'a. Topa mai 'a te kakaua, peheke atu 'a ia tihe io te ta'i paona o te 'au mei'a. E mama, mama e, ena ua topa! Neke mai nei to ia kui. Ai, e tu'u ona tama e, e aha ta 'oe hana i 'una? E 'o'ua pūtaianu'u, a mai a'e a toko i tenei kofi'i. Pi'i atu 'a titahi ma 'una o te tua o titahi. Iho mai 'a te tama me te u i te ha'ameta'u. Paotu 'atou te u. Heke mai nei 'atou mei 'una, po'oina iho nei ta 'atou 'ata. U koakoa 'outou i tenei ha'akakai? Ha'amakau atu nei au ia 'outou te upo'o te'ao, 'o ia ho'i, te pūtaianu'u. Tenei, e keu tatou. E aha te hana a te pūtaianu'u? E kai 'a ia. E kai 'a ia. E aha te hana a te pūtaianu'u? E neke 'a ia. E neke 'a ia. E aha te hana a te pūtaianu'u? E pi'i 'a ia. E pi'i 'a ia. Ti'ohi meita'i, e 'ua pūtaianu'u i tenei. E aha te hana a te tau pūtaianu'u? E kakata 'a 'atou. E kakata 'a 'atou. I tenei, mea nui te pūtaianu'u. E aha ta 'atou hana? E kakata 'a 'atou. E kakata 'a 'atou. I tenei, ua 'ono 'outou tahipito tau pona te'ao 'enata. A pe'au ma hope mai o'u. Ua pao, ha'amau meita'i. Kai. Neke. Pi'i. Kakata. Kai. Neke. Pi'i. Kakata. A pe'au haka'ua ma hope o'u. Kai. Neke. Pi'i. Kakata. Koakoa nui, hei pao. Oi 'ono mai nei 'outou te ha'akakai o te pūtaianu'u. Ha'apeipeitia e te pū CRDP, te tau ata patutia e Gotz.